Una good morning, all of una wey dey listen to me today. My name na Williams Glory, and I bring una the Open Heavens on the Go for Pidgin. The Open Heavens devotional na daily message book wey the General Overseer of the Redeemed Christian Church of God, Pastor E.A. Adeboye, write. Today na Tuesday, 13th August 2024, and our topic today na Ask for Im Name. Our memory verse dey for Psalm 145 verse 18, and e talk say, God dey close to all the people wey dey call am for help. Yes, e dey close to everybody wey dey call am with clean mind. Our Bible reading dey for Psalm 66 verse 17 to 20. Come, all of una wey dey loyal to God, make una listen as I dey talk wetin e do for me. I cry to am make e help me, come praise am with my tongue. If I gather sin for my heart, God no go answer or listen to me. But God dey hear and e listen to my prayers. Na God get all the praise because e no reject my prayers, and e still dey show me im love wey no dey fail. Now the message. For all this world, people dey call God for one thing or the other, and as e dey busy reach, e talk for Jeremiah chapter 33 verse 3 say, call me when you dey pray, and I go answer you. I go tell you great and wonderful things wey you no know about. I don dey office of some presidents. Before you go, you need to book appointment. If the president say make you come by 2 for afternoon and you reach there early, dem fit no allow make you see am until 5 o'clock for evening because the president dey busy. At times, na the president need you o, but you go still need to wait for am. No president busy reach God, still yet God dey always dey available to give you im attention wey no dey divide anytime you call on am. E no dey ever dey too busy. Jesus talk say anytime wey we come meet God for prayers, we need to come for im name. I fit send you go meet person and I come give you note wey I sign say tell the person make e give you wetin you want. But when I talk say go for my name, wetin I mean be say even though say na you dey go there, if you reach gate, tell dem say Adeboye don come. If the people see you, dem need to receive you, come treat you like say na me dem dey welcome. Jesus wey talk say pray to Baba God for im name, e mean say even though na you dey pray, Baba God suppose see that prayer point as if na im dey pray am. Since Jesus and im Papa na one according to John chapter 10 verse 30, e also mean say anything wey the Papa get, the Pikin get am too. So as the Papa no go refuse to give Jesus anything wey he ask for, he also no go refuse to give you anything wey you ask according to im will. If Jesus appear meet you, come tell you say any moment wey you ask am for anything, you go get am, you go dey silent or you go start to dey ask anything wey you need? He don already tell you for John chapter 16 verse 23 say if you ask am for anything, he go give you. This na the reason why you need to pray for everything wey you need. Many people dey complain about things wey dem fit change by simple prayer. Jesus dey wait to give you anything wey you ask am for. No worry about anything. Just pray for Jesus name and your problem go dey solved. You go see this one for John chapter 14 verse 13 to 14. The main point for today message be say Jesus dey wait to hear anything wey you ask am. No wait to talk to am o. I thank una as una listen to the Open Heavens on the Go for Pidgin. My name na Williams Glory. Make una enjoy the rest of una day o, till we go meet again tomorrow. Una bye bye. Sweet hour of prayer. Sweet hour.